జై సేవా, మా గోండ్వానా ప్రజా సమ్దిర్కు చుడ్డున్ డగున్ గిరే జై సేవా, జై సేవా. సాతియోర్, నేండ్ నమొట్ మావ గోండ్వానా ల్యాండ్ జంబూదీప్ ఇంకె వేరి అగటల్ పరంపర ఇచ్చుర్ ఇచ్చుర్ దారి తప్సెర్ బెగ్గె వేరి వాతె ఇత్తెకె ఒరిజినల్ తగటల్ ఇచ్చుర్ ఇచ్చుర్ బదలత్తె బహకె మాసెర్ దాంతల్ కి ఒరిజినల్ తున్ నమొట్ వొడ్కె మాయ పర్వట్. తె తాన్ నమొట్ వొడ్కె మాయన్ లాసి ప్రయాస్ కీకట్. ఇంకె బతంగ్ బతంగ్ దీపు మత్తంగ్ ఇన్వల్ గిర్ మీక్ టావ, ఓకే. జంబూదీపున్ తెర్ పెయ్లె, తేన్ తెర్ ఇండియా ఇదు భారత్ ఇన్వల్ పొరొల్ వాయ్వక్ మన్నెకె మాకున్ జంబూదీప్ ఇన్వల్ పొరొల్ మత్తా. తాన్ తెర్ పెయ్లె బతల్ ఇంజెర్ పొరొల్ మత్తా, మంజె సింగార్ దీప్ ఇంజెర్ మత్తా, నాగ్ దీప్ ఇంజెర్ మత్తా, సింగార్ దీప్ ఇంజెర్ మత్తా. తాన్ తెర్ పెయ్లె కోయమూరి దీప్ ఇంజెర్ మత్తా, తాన్ తెర్ పెయ్లె కుర్వా దీప్ ఇంజెర్ మత్తా, తాన్ తెర్ పెయ్లె పాతాడ్ దీప్ ఇంజెర్ మత్తా. ఆనె బై వెల్లె తేన్గ పొరొల్క్ ఇన్వలికిన్ వాసెర్ సొత్తంగ్. అవు పొరొల్కున్ ఇందలె మావ ఇద్ బొమ్మెతున్ ఈతంగ్ పొరొల్కు మత్తంగ్. ఇంజె మావ ఇద్ పెయ్లె తో తేన్ తెర్ 60 కరోడ్ సాల్ పెయ్లె ఇదు బొమ్మెతున్ బతల్ తెర్ పొరొల్ మత్తా ఇత్తెకె అదు గోండ్వానా ఇంజెర్ పొరొల్ మత్తా. కాబట్టి అదు బొమ్మెతయ్ పొరొల్ మాకున్ వాతా, నమొట్ గోండ్స్ ఇంజి. సో అదెన్ లాసి ఇచ్చొ డగుర్ పరంపర తెర్ నమొట్ ఇంకె హిందూ ధర్మతెర్ వెహనెకె వూర్కె మిస్డె మాయ్వల్, ఉండె బూరొ క్రిస్టియన్స్ వెహనెకె వీర్కె మిస్డె మాయ్వల్ జురత్ సెల్లె మాకున్. మావ ఐడియాలజీ నమొట్ కుదె రచన కియ లగా. ఇంకా వూర్కున్ లాసి కాళిదాసో, వాల్మీకియో, వేమనయో, వేదవ్యాసయో, వూర్కున్ లాసి బచుంగ పూర లేకితెర్. నమొట్ ఇంకె లేకియ పర్వట్, మావ ధర్మ నమొట్ లేకిసికున్ మమొట్ సపరేట్ మంద లాగర్. బారి ఇత్తెకె మాకున్ సపరేట్ ధర్మ కోడ్, నమొట్ సపరేట్ మంజికున్ నమొట్ హిందు మన్నొమ్ ఇంజెర్ ఇత్తెకె మాకున్ సపరేట్ ధర్మ కోడ్ మంతా. నమొట్ ఫిఫ్త్ షెడ్యూల్ ఏరియాన్గ పిస్వలిర్ ఆందట్. మాకున్ 1 ఆఫ్ 70 చట్టంనె పిస్వలిర్ ఆందట్. వరొర్ ఫారెస్ట్ వాలె నాటె వాయ్లె సెల్లె. వరు కేడంగ్ కేడంగ్ డెవ్టికె నాటె వాతుర్ ఇంజెర్ ఇత్తె నిమ్ వోన్ పొరొ కేస్ కియ వంత. ఆతంగ్ మాకున్ వొడ్కె ఆయ లాగర్. ఇంకె జంబూదీప్, నమొట్ జంబూదీప్ నగ ఇగ బచ్చొర్ చొకొట్ పిస్సెర్ మత్తల్. తేన్ తెర్ నమొట్ 2000 సాల్ పెయ్లె అచ్చొర్ బేరి, వీళ్ళు మొఘల్స్ ముస్లిమ్స్ ఇగ మా పొరొ దండయాత్ర కీవక్ మన్నెకె నమొట్ బచ్చొరొ చొకొట్ పరంపరతె పిస్సెర్ మత్తల్. పని ఆనిక్ ఉంది వెహంతొన్ కి నమొటె సగంగ్ సగంగ్ ఆసి మావంగ్ రాజ్వడంగ్ మావెర్ మావెర్ లడె మాసెర్ మత్తల్. నన్ డగున, నీవ రాజ్ నిమ్, నన్ వెహతప్ కేంజన. మావెర్ రాజ్వడన్ లాసి లడె మాసెర్ మత్తెర్. బస్కె తె తుడ్కుర్ ఆయి, బస్కె తె బ్రిటిష్ ఆయి, బస్కె తె ఫ్రెంచ్ వాల్క్ ఆయి, బస్కె తె డచ్ వాల్క్ ఆయి ఇగ నేంగ్తెర్ మాకున్ లూటి కియన్ లాసి, అస్కె నమొట్ ఉంది ఆతట్. ఉంది ఆసికున్ వూర్ తోడ లడె మాయ్వల్ సురువాత్ కీత. ఉంది ని రెండ్ సాల్క్ సెల్లె కి, కమ్ సె కమ్ నమొట్ హజారో సాల్, 2000, 3000 సాల్ వేరి లడె మాతల్. నిమెట్ ఇదు గోస్టి మీకున్ బయ్ సస్తొ కరె మాసెర్ మందర్. 100 సాల్క్ నగ, సమ్జె మామ్ట్ ఇంకె, నావొర్ కాండి, నన్ 100 సాల్క్ నగ కాండినంగ్ మర్మింగ్ సూడ పరంతొన్. బయ్ ఇత్తెకె నావొర్ కాండినంగ్ మర్మింగ్ అచ్చొరె సూడ పరంతొన్. ఉస్కె బాద్ తె నన్ గిర్ మంద పరొన్. ఆనె 100 సాల్క్ నగ నన్ సోడితొన్, ఆనిక్ ఉంది 100 సాల్క్ దుస్రొ సోడితెర్. 2000 సాల్క్ నగ మా నా దాత్నెర్, నా కుటుంబ తగ 2000-3000 జన్ గిర్ సొంజి మందనిర్. పని ఇద్ పరంపరతున్ వొడ్కె మాసికున్ ఇర్సి, నమొట్ ఈన్ మత్తడ్ బెరె ఇంజెర్ బోర్ వొడ్కె మాసి ఇర్తెర్? ఇద్ మేన్ నమొట్ వొడ్కె మాయ్వల్ద జురత్ మంతా. తె నమొట్ ఇంకె బద్ తె కోయమూరి దీప్ ఇంజెర్ గిరె మావ బొమ్మెతునె నమొట్ పొరొల్ ఇర్సి మత్తడ్. జంబూదీప్ ఇన్వల్ తేన్ పొరొల్ బాను వాతా? తె నమొట్ తేన్ గిర్ విచార్ కీకట్. ఇంకె తేన్ తెరె క్రీస్తు పూర్వం 232 సంవత్సరం నగ బద్ తె మడవుర రాజ్యం తాక్సెర్ మత్తా, వూర్ మడవుర రాజ్యం నగ వూర్ మహాన్ మహాన్ ఆతల్ ఉంది పద్దుత రస్తా తగ తాక్సెర్ మత్తెర్ అస్కె. మాకున్ సమ్రాట్ అశోక్ రాజల్, ఓర్ గిర్ మడవే మత్తోర్. ఓర్ పెయ్లె గోండి ధర్మ తగనే మత్తోర్. గోండి ధర్మ తగ మంజికునే ఓర్ బతల్ కీతోర్, నన్న డగుర్ ఆయనా ఇంజికున్ మహాన్ ఖతర్నాక్ యుద్ధ కీతోర్. ఆతల్ ఉంది యుద్ధ తానే కళింగ యుద్ధ ఇంజెర్ ఇంతల్. కళింగ యుద్ధ నగ బచిరో సాతెర్, కళింగ యుద్ధ నిమట్ కేన్స్తిట్, అగ బచిరో సాతెర్ బెరే, తర్వాత ఓర్ యుద్ధ ఇన్వాల్ సుట్ కీతెర్ బెరే. అంతే మావేర్ రాజల్ గిరే బచిరో యుద్ధ కీతెర్, ముస్లిమ్స్ గిరే యుద్ధ కీతెర్, బచిరో రాజలిర్ యుద్ధ కీతెర్. ఈవెన్ అలెగ్జాండర్ దుందాత్నేర్ గిరే. పని బోరే ప్రాయశ్చిత్ కేమకి. బోరే గిరే ప్రాయశ్చిత్ కేమకి. నాకున్ ఈను పాప్ ఆసి మందార్, నన్ నావా జాతితునే జౌక్తోన్, నన్ మానవ్‌తునే జౌక్తోన్, బోరే ప్రాయశ్చిత్ కేమకి. నేండ్ గిర్ బాంబ్ వాట్సేర్ మంతేర్, నేండ్ గిరే బచ్చొంగో దేశాల్కున్ నాశన్ కీసేర్ మంతేర్, బోరే గిరే ప్రాయశ్చిత్ కేమకి. వొర్రొరే వొర్రొర్, వోర్ మడావి సమ్రాట్ అశోక్ రాజల్, వోరు గోండ్వానా ధర్మ తగ మత్తోర్. అద్ కళింగ యుద్ధ కీనెకె, నన్ జమ్మాయో, నన్ బయ్ శాంతిత మార్గ నగ దయానా, ఇద్ ఈతల్ జమ్మాయో, నాకుంది బతల్ తెరే వెహాట్ ఇంజెర్ ఇత్తెకె, దుస్రో బతాయ్ సెల్లె, కోల్ జాతి తగ మన్వాల్ జో బోధిసత్వ బౌద్ధ గురు మత్తోర్. వోర్ బుద్ధుడు మార్గం నగ వోన్కున్ శిష్యలిర్ వోతెర్ కాబట్టి వోర్ బౌద్ధ మార్గ నగ సొడితోర్. అద్ టైమ్ నగ మావా ఇద్ జంబూ ద్వీపం ఇన్వాల్ పొరోల్ మత్తా. సమ్రాట్ అశోక్ ఖుద్ వోనా శిలాలేఖాల్క్ ఇంజెర్ ఇత్తెకె వోనా రాజ్యం నగ బస్కె తె మంతా డగ్గుక్ బండంగ్. అవ్ బండంగ్ అగ చెక్సికున్ లేకితోర్. చెక్సికున్ లేకితోర్, అవెన్గ కరెమా అంత ఇన్స్క్రిప్షన్స్ నగ లేకిసి మంతంగ్. అవ్ పాలి భాష తె లేకిసి మంతంగ్. నమొట్ గిర్ తొలె పాలి భాషయే కరితల్. అద్ పాలి భాష తెనె చదువుందల్. గుప్త కాలీన్ దగ గిరే పాలి భాష, గుప్త కాలీన్ దగ గిరే బయ్ వెల్లె జన్ కోలాం గోండ్స్ గిరే పూరా రాజ్యలిర్ మత్తేర్. గుప్త కాలీన్‌త హిస్టరీతున్ తె బయట వాయిసీమకి. తె జాంబుర్లి మీకున్ టావక్ మంతా, నే జామ్ టావక్ మంతా. జాంబుర్లి నే జామ్. బారి తెకె మాకున్ హెల్తున్ లాసి జాంబుర్లి బయ్ కామ్నా. ఈవెన్ బస్కె తె పిర్క్ వాంతంగ్ అస్కె సూడన్ నమొట్ జాంబుర్లి తిత్తెకె, తానా పండి తె గిర్ మావా హెల్త్ ఇన్వాల్ బయ్ చొకొట్ ఆందు. మల్లా జామ్ గిరే, అవ్ పాలంగ్ బహుతే మందంతా, అవెన్ నమొట్ తిత్తెకె మావా పల్క్నా జో వాసన మందంతా, టొడ్డిత జో వాస్ పాయ్వల్ వాస్ మందంతా, సొడి అంతా. సొడిసికున్ మాకె హెల్త్, చొకొట్ హెల్త్ వాంతా. ఉంది జామ్ తిత్తెకె నిమె 10 బెరంకి యాపిల్ పండుంగ్ తిత్తప్, యాపిల్స్ తిత్తప్. 10 యాపిల్స్ తింజికున్ నీకున్ బచ్చోర్ ఎనర్జీ వాంతా, తో ఉంది ఉంది జామ్ నగ అచ్చోర్ ఎనర్జీ వాంతా. తె ఇవ్వు మరకున్ సమ్రాట్ అశోక్ పూరో బహుతే, ఇంకె సూడాట్, పాటలిపుత్ర ఇంజెర్ ఇంతార్. తానే మగధ సామ్రాజ్యం ఇంజెర్ ఇంతార్. పాటలిపుత్ర తాల్ అఫ్గానిస్తాన్ వేరి, బచ్చోర్ ఇత్తె అరబ్ దేశాల్క్ వేరి, వోర్ ఉందే ఉంది లైన్ ఇన్ రోడ్ వాడ్తోర్. అద్ టైమ్ నగ, ఇంకె సెల్లె, తేన్ తె 2000 సాల్ పేలె. ఇత్తెకె క్రీస్తు పూర్వం 235దెక్కె, అద్ పీరియడ్ నగ రోడ్ వాడ్తోర్ బాబా. అద్ టైమ్ బస్కె కోడాంగ్, అత్తింగ్ సొందన్ లాసి, ఊటడ్క్ సొందన్ లాసి, భర్తి తరనా, ఇందల్ అక్కె, అందల్ ఇక్కె, వూరు డ్రై ఫ్రూట్స్ అందల్ కేసియన్ లాసి, అఫ్గానిస్తాన్, అద్ రోడ్‌దున్ బతల్ ఇత్తెకె గ్రాండ్ ట్రంక్, గ్రాండ్ ట్రంక్ ఇంజ్వాల్ రోడ్ ఇంతేర్ తాన్. తె అద్దే గ్రాండ్ ట్రంక్ ఇంజ్వాల్ ఇంకె నిమె ట్రైన్ గిర్ కేంచెర్ మంతిట్, సంఘమిత్ర ఇంజ్వాల్ ట్రైన్ కేంచెర్ మంతిట్. ఇవ్ బతల్ ఆందుంగ్ ఇంజెర్ ఇత్తెకె మావా తొలె జో పరంపర మత్తా, అద్ గోండి పరంపర మత్తా, గోండి పరంపర తగనే బౌద్ధ గిర్, దుస్రో ఆయో, బుద్ధ పరంపర గిర్ గోండి. తె బుద్ధ బయ్ సటీక్ సే వేవల్ కినెకె, ఎక్వ జన్ కక్కె అడాప్ట్ కీవల్ కినెకె, నమొట్ గోండి ధర్మతున్ పాటించేరే నమొట్ బుద్ధ ధర్మతున్ గిర్ పాటించేర్ వాతాట్. పన్ ఎక్వ కేసికున్, బస్కె తె బమ్డాలిర్ నేంగ్సి మాకున్, నిమెట్ మీవా పేలె గోండి పరంపర మత్తా, నిమెట్ బుద్ధిస్ట్ చొట్నె ఇద్ నెర్సీవల్ సెల్లె ఇంజికున్ మాకున్ వీర్ ఈతంగ్ సాడింగ్ కర్సీవల్ కినెకె బయ్ వెల్లె జన్ నమొట్ వూర్కున్ విరోధ్ కీతల్. బూర్కున్? సమ్రాట్ అశోక్‌నా ఫ్యామిలీ బత్తె మడావుర్ మత్తె, వూరా జీనా ఆరామ్ కీస్ పేకీతల్ నమొటే, దుస్రూరంగ్ కేంచికున్. మల్లా అన్నెక్ ఉంది వేయంతోన్ కి ఇగ బద్ తె, అచ్చోర్ చొకొట్‌నా పరంపర తాక్సేర్ మత్తె, ఇద్ పరంపరతున్ దూషిత్ కియన్ లాసి. రాజా బలి కేన్స్తిట్, రాజా బలి చక్రవర్తి మంతోర్ ఇంజెర్. రాజా బలి రాక్షస్ ఆయోర్, మావోర్ రాజల్ ఆందుర్, మావోర్ రావనల్ ఆందుర్. बोरेगे चक्रवर्ती राजन नमोट रावणल इंजेर इंतल। मल्ला आने उंदी केंजटु, नमोट रावण इंजेर इत्तेके राजल, पनी रावेन इंजेर इत्तेके मात्रम वेनकु नी नमोट पेनकु। इद्दु रंड शब्दन इगा निमेट बाई गोर कीसिकुन केंजट। रा इत्तेके राजल, वेन इत्तेके बेरेंकी मावम वेनकु। अर्थमाता? मावम वेनकु। इत्तेके, इद नावा सगा वेन समझे माम, नाकुन सगाता बेरेंकु उंदी भीमल मंता। इद नावा सगाता वेन, नावा सगाता पेन। इन नमोटु तेन वोड़के मायावलदे जुरत मंता। इगा रावेन इनवल ई वेनकुन आरी कीवल इसोबे कीतेर वूर बाहिर देशनेल वासिकुन, काबट्टी वूर परंपरा मावतुन पेले दूषित कीतेर। मावा पेले पेनकुन पेले अष्ट बष्ट कियाना नेंगना। निमेट चचनामा उंदी केंजट। 2व शताब्दम दगा वरोर बोमडाल चचनामा लेकितोर। मावाई कोया रानिन वोरु नीकुन तुंगंतोन, निम बेरेंकी नीवोर माडसोन जौका इत्तेके अद कोया रानी तनवोर माडसोन विषम सीसीकुन जौकता। जौकसी वोर बोमडान तुंगता। वोर बोमडाल चच इनवल बोमडाल, वोर चच बोमडाल बतल कीतोर इत्तेके पूरा के पूरा मावेर समदिरकुन गुलामी बने कीतोर। वोर दूसरो तरीकातंग पूरा लेकितोर, वोर बान माकुन दबी कियाना वोर चचनामा तगा लेकितोर। अदेन लासी चचनामा तगा मंदंता कि मावा राजालिरकुन बान दबी कीतेर इनवाल। अव नमोट चदुवड। अदेन लासी इंके चचनामा बारी, बाहिर देशनल जो मावे राइटर्स गिर वातेर, फयान आई, इत्सिंग आई, आने अल्बरूनी इंजेर, अल्बरूनी, वीर गिर वातेर, वीर गिर मावा परंपरान लेकितेर मावा परंपरान। पनी अद टाइमुन इगा बद्दे हिंदू परंपरा सेलवत्ता, भारत देशनगा बद्दे गिर उंदी राष्ट्रमनगा गिर हिंदू परंपरा सेलवत्ता। नेंड निमेटु भारत देशना मैप सूड़तेके बहुते राष्ट्राल्क सूड़सेर मंतिट, आन तोले राष्ट्राल्क सेलवत्तंगु। मावंग बहुते मत्तंग गोंडवाना राज्याल्कु, अव राष्ट्राल्क अलग तरीके से मत्तंगु। मध्य प्रदेश इत्ते गड़ा मंडल उंदी రకమైనటువంటి तान नक्शा मत्ता। मावा इद नागपुर दा नी इद बत्ते आत्रमुरा किल्ला मत्ते तेना उंदी तरीकता नक्शा मत्ता। आने विदर्भ प्रांतं दा उंदी तरीकता नक्शा मत्ता। बोना वूर मावा गोंडवाना प्रांतंतेर पिस्सेर मत्तलु। इव्वे नक्शानु 1947 दगा वीरकुन मैप्स कीनेके वीर बौर्ते कोयतुर मंतेर, गोंडवानातेर मंतेर, वीरकुन टूटी कीसेर अव बेरंके स्टेट विभजन केमटु, सेलेक वीरकुन उंदी जागा कीतेट ते नमोट परिपालन किया परम इंजिकुन माकुन इन टुकड़ें कीसिकुन अव राष्ट्राल्क बनी कीतेरु। राष्ट्राल्क बनी कीसिकुन इद राष्ट्रमनेर इग्गने पिसना, अगा सोनवा, सेलेक अगा गिर सोंदा वच्चु पनी नीकुन लोकालिटी वर्तिंचु, बतांते वर्तिंचु, रूल्स लाइ कीवल शुरुआत कीतेरु। आन कीसी माकुन खराब कीतेर। एक्चुअल गा नमोट जम्बूदीप वासिर आंदिर। नमोट गोल्डन पीरियड, बसके सम्राट अशोक मडवुरा राज्यम ताकसेर मत्ता, सोने तंग कोतान ताकसेर मत्तंग। इव सोने तंग कोतान अत्यंत धनी संपत्ति। 2000 साल पेले समदी देशाल्क इन बिच्चम तलकसिकुन पिसवल परिस्थिति दगा मत्तंग। इद मावा देश नमोट केवल गोंडवाना, गोंडवाल्क परिपालन कीवल कीनेके इद अत्यंत धनी संपत्ति देश मत्ता। इंजेरे मावेर राजालीर मैसूर, इन बकासूरक इंतेर, बकासूर, कोलासूरक इंजेर इंतेर। अव सूर सूर इनवलिर जो मंतेर सूड़ा, वूर उंदी वंश इन वंशाल्क मत्तेर। बदते असुर इंजेर इंतल सूड़ा, वूर कल उन्नेर, वूर वंशवाल्क आंदिर। वूरकुन काबट्टी असुर इंजेर इंतेर। पन असुर इंजेर इत्तेके राक्षस सेले। ते बोर्ते माकुन रक्षा कीसेर मत्तेर सूड़ा, वूरकुन राक्षस बने कीतेर। पूर्तिगा मावा बद्दे सिस्टम मत्ते सूड़ा, अद सिस्टमदुन पोरो माकुने ग्रीना वानल कीतेर। रामदुन कड़ा कीतेर, कृष्णन कड़ा कीतेर, विष्णुन कड़ा कीतेर, ब्रह्मन कड़ा कीतेर, इव समदी माकुन विरोध कड़ा कीतेर। पनी विष्णु मावोरे, ब्रह्मा मावोरे, बर्मा मावोरे, ఆ తర్వాత शिव इंजेर इंतल, इद शब्द गिरे बुद्धिज्मना आंदु, विष्णु शब्द गिरे बुद्धिज्मना आंदु। इंद्र इनवल शब्दम, रा पलकवल शब्द मावा आयो, रा पलकवल शब्द वाता इंजेर इत्तेके वूर बहिर्देशवल्क वासी करसीतेर वूर आंदिर। బద్దతె ఇందర్ ఇంతల్, ఇందర్ ఇన్వల్ గిర్ పేన్, అద్ మావ ఇద్ బుద్ధిజం, ఇత్తెకె మావ గోండ్వ బుద్ధిజం వాతె పర్ మాకున్ బై వెల్లె ఆత రోచక్ విషయాల్క్ వెహ్త బాబా, నమొట్ తాన్కున్ రాజా బలిన్ జొక్తు పర్ బతల్ ఇత్తెర్ ఇత్తెకె వీర్ బమ్డలిర్ మావెర్ తోడొ ప్రమాణ్ కియ సీతెర్ సూడాట్. ఫస్ట్ ఊర్ ప్రమాణ్ కీతెర్, నేటల్ నమొట్ వెహ్త తీరె నిమెట్ ఇద్ పరిపాలన్ దగ తాక లాగర్. బారితె మావ బై సుద్రంతె సాంప్రదాయిక్ మహత్వపూర్ణ తాక్సెర్ మన్వడున్ నియమాల్క్ ఇర్తెరు బలి రాజన్ జొక్తు పర్. బతల్ పయ్లె నియమ్ ఇర్తెర్, ఇంగెడల్ నమొట్ వెహ్త తీర్ తాక లాగర్. అనిక్ ఉంది సెకండ్ నియమం బతల్ ఇర్తెర్, ఇంగెడల్ మీవ ధర్మతున్ నిమెట్ పాటించ్వల్ సెల్లె. బతల్ ఇత్తెర్, మీకున్ బత్తె ధర్మ మంత, అద్ ధర్మతున్ నిమెట్ పాటించ్వల్ సెల్లె, అద్ ధర్మతున్ గిర్ ఇంగె నమొట్ వెహ్త తీరె నిమెట్ పాటించన. అస్కె నమొట్ బతతున్ ఎక్కువగా కాన్సెప్ట్ నగ ఏసి మత్తాట్, బుద్ధిజందున్ వెల్లె డెవలప్మెంట్ కీసి మత్తాట్, హర్ కిల్లన్గ నమొట్ ఏనుగుతున్ అత్యంత శుభం సమ్జె మాసికున్ నమొట్ ఏనుగు మంత, హాతి మంత, హాతి మాకున్ బై శుభదాయక్. తె హాతితున్ నమొట్ ఇర్న్‌దల్, బుద్ధనాంగ్ విగ్రహాల్క్ ఇర్న్‌దల్, అవ్ సమ్ది గిర్ నమొట్ ఇర్న్‌దల్. బారిత్తెకె బుద్ధ మాకున్ ఆత్మజ్ఞాన్ కరిసి మత్తొర్. మాకున్ బుద్ధన్ తెర్ పేలె కశ్యప బుద్ధ, కోణాగమన బుద్ధ, నారద బుద్ధ, సిద్ధ బుద్ధ ఇన్వలిర్ వీర్ సమ్దిర్ మత్తెర్. బుద్ధ పుట్వక్, బుద్ధతి వాయ్వక్ మన్నెకెనె మావెర్ గురుర్ మత్తెరు. ఊర్కున్ గిరె ఇంకె బుద్ధ ఇంజెర్ లెకితెర్, పని ఊర్ గురుర్ మాకున్ ఇవ్ సమ్ది వెహ్తెర్, నిన్ మీకున్ వెహ్తొన్ డోండ్ మోండ్ గురుర్ ఇంజెర్. పయ్లె జ్ఞాని గ బతతున్ తెర్ వడ్కె మాతెర్, మావెరె వడ్కె మాతెర్, మావెర్కున్ తెర్ డగ్గుర్ రుషి బోరె సెల్లెర్, మావెర్కున్ తెర్ డగ్గుర్ పేన్ బోరె సెల్లెర్. ఇంజెరె మావ గోండ్వాన జో బద్దుతె మంత ధర్మ, నమొట్ ఇంకె పిస్సి మంతలు, పిస్సి మన్నెకె బెరెంకి నమొట్ వేన్కు. ఇగన్ ఇంజెరె నమొట్ నిమెట్ ఇద్ సగ, ఇద్ వేను, నీవ ఇద్ వేన్ద సగ, ఇద్ వేన్ద సగ ఇంజెకొ, నమొట్ వేన్క్ ఆసి పిస్సంతలు. సాతు పర్ బెరెంకి నమొటె పేన్క్ తయార్ ఆంతలు. ఇద్దు సిరి శంభు భగవంతల్ కేవల్ తె కేవల్ గోండ్వాన తెర్కునె ఇతల్ పరంపర సీతురు, బద్దె జాతితున్ ఇద్ సీమకె. ఇంజెరె మాకున్ 7 దివస్ బద్ ఇత్తెకె, 7 దివస్ బద్దు దసరా. దసరా, ఇవ్ పునక్ దసరా నమొట్ బారి కీంతల్, సానలిర్కున్ నమొట్ డారి బెలియొ, పాన్ గెయొ సియన్ లాసినె అగర్ నమొట్ అద్ దసరా కీంతలు. అంటిత్కున్ అద్ దసరాత నేటి సమ్రాట్ అశోక్ గిర్ వెహ్తొర్, నమొట్ కళింగ అచొ డగుర్ యుద్ధం కీతల్ కాబట్టి మావంగ్ అస్త్ర శస్త్ర సుట్ కీసి ఇంగెడల్ నమొట్ శాంతితె దాకాట్ ఇంజెర్ వెహ్తొర్. అద్ శాంతితె దాకాట్ ఇన్వల్ నియమ్ నెనె నమొట్ సుద్ బుద్ధిత బై ఆత్మజ్ఞాన్ కరిసికున్ అరెక్ మన్యన్ తోడొ బచొర్ చొకొట్ మందనయొ, నమొట్ గురు పరంపరంగ్ తాక్సెర్ మత్తటు, నమొట్ బోనె పొరొ తల్వార్ తహ్వత్తాట్. అన్ దబ్బు మన్వల్ టైమ్ నగ తుడ్కలిర్ నేంగ్తెర్ ఇగ బిజినెస్ నగ, ఈ తొలె ఇన్ వాందిర్ సొందిర్ లబన్ గిరె, లబన్ దేశ్ అయొ. అద్ ఊరు లెబనాన్ దగటల్ అందల్ ఇక్కె బెరెంకి, అఫ్ఘానిస్తాన్ దగటల్, అవ్ హిందూ కుష్ పర్వత్ నగటల్, వీర్ ఇక్కె నేంగ్తెరు. బస్కె తె మొహమ్మద్ బిన్ కాసిం కీతెర్ ఊరు రాజలిర్ వాతెర్, తాన్ తెర్ పేలె గిర్ ఊరు ఇక్కె వాసెర్ మత్తెర్, పని బతంగె ఆయి తచ్చి వమ్సికున్ ఇందంగ్ పీసికున్ అక్కె సొడిందిర్ ఊరు. ఊర బతల్ సంసార జీవనం ఇత్తెకె తిరిసెర్ మన్వల్ సంసారకుల్క్ ఆందిర్ ఊరు. ఊర్ ఇగ ఊర్ పిస్వలిర్ ఆయెర్. పని మావ రాజ్వాడన్ గడ్డ నాకున్ ఇద్ద అద్ద ఇంజెరె తె కాయ్ మైనంగ్ గిరె ఊర్ అందల్ తచ్చికున్ మావ రాజ్వాడలిర్కున్ మావ రాజలిర్కున్ సీందిర్ కాబట్టి నమొట్ ఊర్కున్ మదత్ కీతటు, ఇగ మందలె జాగా సీతటు. ఊరు మంజి టెంపరరీ మంజినె సొడిందిర్. పని రాను రాను బతల్ ఆత, వాసికున్ ఇగనె తిష్ట వాడ్తెర్. బెగటెర్ అగనె స్ట్రక్ ఆతెర్. ఇంకె నీకున్ స్టేట్ బనె కీతెర్ ఇంజెరె తె భారత పటం నగ బద్ పొలిటికల్ మ్యాప్ బనె కీతెర్, చల్ ఇద్ ఆంధ్ర ప్రదేశ్, ఇద్ తెలంగాణ, ఇద్ మహారాష్ట్ర ఇన్ బౌండరీంగ్ గీస్తెర్, అస్కె అవ్ బౌండరీంగ అరె మాతెర్, ఇంగె బెకె దాంతెర్? సో, జీవనోపాధితున్ లాసి బెగె నిల్తెర్ అగనె అరె మాతెర్. 1947 దగ పూనంగ్ కానూన్ బనె కీవల్ కీనెకె మాక్ కన్ఫ్యూజ్ ఆత. మీవ రాజ్ మీక్ సీంతొ మింజికున్ మావంగ్ 298 రాజ్యాల్ వాల్క్‌న ఊర్ రాజలిర్కున్ కేసికున్ జంతర్ మంతర్ తగటల్ అగ, దుస్రొ చౌక్ నగ వోసికున్ కొండి కీసికున్ జవ్క్‌సికున్ మాకున్ సర్దార్ వల్లభాయ్ పటేలె జవ్క సీతొర్ మావెర్ రాజలిర్కున్. నిమెట్ ఇంజెర్ మన్కిట్, నెహ్రూన్ తెర్ పేలె చొకొట్నొర్ ప్రధానమంత్రి సర్దార్ వల్లభాయ్ పటేల్ ఆందుర్ తె ఖతర్నాక్ మందు బెరె ఇంజెర్. అసల్ సర్దార్ వల్లభాయ్ పటేల్ ఆందుర్ తె అస్కెట్కునె మాకున్ సమ్దిర్కున్ ఖతం కీందుర్. ఠీక్ మంత, జవహర్‌లాల్ నెహ్రూ ఉండె వోరు నాస్తికుడు కాబట్టి మాకున్ పూరి తరి కేసి తె పంచాయతీ రాజ్ తయార్ కేసికున్ బాబా సాహెబున్ వేసి పంచాయతీ రాజ్ తయార్ కేసికున్ ఇర్తొర్.